Changriap dalo sekal dodure. Ngulam sekal dodure. Jisu be anyang e yarkum akilo anyal dodure. Ngo pun bo ab Jisu Kristo atse emin gabe ngo ngulug Nyishi Baptist Church Council ge nyi tulungam humle gaine. Ngulug Nyishi Baptist Church Council e 1971 oge nagab 2021 goda gobe nyi ye chamgo ngul Nyishi Baptist Church Council e sil dot ko. O sil donam sam ngule Golden Jubilee hal ngul sot ko hal ngule bibe pakune. O sam bibe kuna ngule January polege lokin alege 2021 ngule panyaga dataloge ngule sorop pakuna. Sorop lai kun ngul sija range ehe, church ehe, so anyi so ngule sol dot kun. O sol dok so ngule sonam sam atir anya sot ko hal. Hogap ngule Central Jubilee Committee nga hal bibe pane nule so ge November pol ge aloye chamum otube yirkum ehe range ehe lig makam lig log makam log Golden Jubilee, pre Golden Jubilee celebration am nula atat church lo atat range lo menyatuk ka hal ngule bibe pan. Sa mayum pekla ngule December pol so ngule headquarter so ngule culmination soter so nyangam ngule so sot kuba hela ngule si bibe tukul nyil dot kuna. Hogam ngo ngule church nyi mele ngam ngo kum wedne mele nge hem panyir la hirda kalala hang jig dala ngule so ge Golden Jubilee sam ngule soter so nyabe ngule pun bo abe ngulam anyi nyi chamenggo nguluk Nyishi Baptist Church Council hoga bon nyi deng nguluk pengkolo sir dorkhe ke nyi jipa ham ngul pun bo abam paya lenchol ngul hirda kalap sor chokal ngo so Central Jubilee Committee taya soga nulam khum bile gaine paya lenchol. Jisu ga puhi sam tepal do dure. Apung dule lo Jisu bunungam.